السلام علیکم۔ براہوئی معلوماتی ویڈیوز کہ ننا چینل ءِ سبسکرائب اور گھنٹی آ دوئے خلبو، ہرا پوسکنا ویڈیو بس نمے اسکا سر مرے۔ قوم انا ٹکری امان اللہ صاحب انجینئر ہرا صوبہ بلوچستان ٹی، او اوڑتون اوار خاص اسہ مہمان اس رحمت اللہ جان کیازئی، نن اوڑتون اوار شاہ بلال صاحب کیازئی، او ای تینٹ ہرا کمیٹی کننگ ٹی اٹ، کیمرہ مووی کننگ ٹی اٹ، میر عباس کیازئی، او دا ننا ایلم ٹکری امان اللہ نا ڈرائیور ءِ۔ نن داڑے اسہ جاگہ سے آ بسنن۔ زبانی ٹکری امان اللہ نا نن اودے بننگ چاہنہ۔ جی سائیں۔ بس ہموڑے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام اہلیان کیازئی برادری تے، کنا ایلم تے، جوان انگا، پیر انگا، ورنا تے، پیر انگا تے، ورنا تے، شاگرد آتے کنا طرفان سلام مرے۔ نن اینو سنگت تون اوار، غلام عباس تون اوار زرس چکر کہ نئی دیرو نا پیش تمانن، دا بسنن ہمو پوائنٹ آ تولوکن۔ پاننگ ہندن ءِ کہ ذوالفقار بھٹو کرے، تینا بچپن ٹی ہندا جاگہ غا توسکہ، چا کنگرہ، دا اوفتا علاقہ ءِ، نئی دیرو دا زیتون نا تا باغاکو، شگار گاہ ءِ، ہندن کہ مست ئنا ننا مخلوق بسکہ غریبی حال ٹی۔ کچو آ ہنارہ، لاب و لائی کریرہ، داکا کراس کریرہ بیڑی تیٹ۔ دا بھاز جوانو جاگہ سے اور اینو ہوا چلینگ ٹی ءِ، بھاز خوش موڈ ٹی ءِ سنگت آک۔ داڑے چا کننگ ٹی ان تو سنگت پائے یار دا جاگہ نا مووی ءِ کین، یادگار دبئی آ ہننگ ٹی اٹ۔ تو داڑے دا نئی دیرو مل ءِ بھٹو صاحب نا خلوکا، داڑے ٹریکٹر آک ٹرالیک سلوکو کمن نا اور بھاز خوشگوارو ماحول اسے اور دا پکنک پوائنٹ اسے، دانگی زیتون نا باغاکو پدی کرے۔ زیتون نا دریا ءِ۔ ننا طرفان رحمت اللہ کیازئی نا طرفان، ننا طرفان سلام علیکم۔ سائیں اسہ عرض اس پین نن نمے آن کننگ ٹی ان، نم تینا قوم کہ دا ہر زندگی نا اسہ گڑاسے، تینا قوم کن انت اس خواہس پارے کہ ننا قوم براہوئی زبان چا کیازئی قوم نما مونا بننگ کن انت اس ضرورت ءِ کہ ہرا بالکل شہرت ٹی، دا عہد ٹی، زمانہ ٹی مونا برے۔ اینو سندھ ٹی کافی ننا شہداد کوٹ ءِ، رتو ڈیرو ءِ، لاڑکان ءِ، داڑے کیازئی الحمدللہ حد آن زیادہ ارے، او کاروباری لحاظ آ ارے۔ اوفتے ٹی بس اسہ گڑا نن خننہ کہ تعلیم کمی ءِ، اوفتا بارہ نم انت پارے؟ کنا کل آن مست پیغام ہندادے کہ نن براہوئی ان، ننا بھاز عظیم ءُ قوم اسے، اللہ تعالیٰ ننے زبان ہم تسنے، قوم تسنے، وطن تسنے، تینا ننا ڈغار علاقہ بلوچستان آن ننا تعلق ءِ، لیکن ننا دا سندھ ٹی زیادہ براہوئی رہینگک، اوفتے عرض دادے کہ ہرا قوم براہوئی ءِ، او تینا رسم و رواج ءِ باوہ پیری آ یلہ کپس۔ جی۔ رسم رواج، ہرا قوم تینا رسم و رواج ءِ یلہ کرے، دے ئسا دے ئسو ایلو قوم آتیٹ ضم مریک، اونا نام نشان ہم ختم مریک۔ انت کہ نا باوہ پیری آ بجار امر کریرہ، اوفتا پڑساک امر ئسر، اوفتا مرک زند امر ئس، تولنگ بش مننگ امر ئس، چاہے نی اخہ کروڑ ارب پتی مریر، لیکن تینا رسم رواج ءِ، تینا باوہ پیری آ رواج ءِ یلہ کروئی اف۔ کنا پیغام ہندادے۔ مہربانی۔ کل آن مست آن کرے، تعلیم ضروری ءُ گڑاسے، مرد عورت نا زیہا تعلیم روشنی ءِ۔ اور کنا دعا ءِ کہ اللہ نمے ہندن مہر محبت نا، مہر محبت ءِ ایتے ہمیشہ کنا طرفان خوش مریر، آباد مریر۔ مہربانی، مہربانی، جزاک اللہ خیر۔